Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Amo ra kantahan ninyo, sara-sara kaninyo. Kon sin-o pinakanami karon nga pinagtunog-tunog, palakpak, amo to madaag. Ha? Last na, ma. Testing, testing, last na. Mati. Amo dya, mati, para hindi matalang dila ninyo. Papalangga-langga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Ayos? Sin-o mauna? Ready? Mauna kaw? Okay na. Sige, go. Palakpakan ta, contestant number 1. Si Marjorie, palakpakan ta si Marjorie. Last sample. Papalangga-langga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Sige. Wala na si Mental. Ready? Microphone on the right. No. Sige, ready. Ready, go. Papalangga-langga ko, papalangga-langga ko gid ikaw. Kon ano man ang matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Yeah! Ayos, ayos. Sara pa, last na lang. Sara pa kuno, para klaro gid. Clear gid. Para tanda judge kayo eh. Sige, kaya mo na. Ready, sing. Papalangga-langga ko, papalangga-langga ko gid ikaw. Kon ano ang matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Ayos. Ayos. Okay, contestant number 2. Dali, magaling na. Malawag, Mister Doug. Contestant, ano nga, no? Si Jan Jan. Si Jan Jan. Ikaw dyan sa ano? Gadrive ka pa naman. Dyan lang. Palakpakan ta si Jan Jan. Ma-sample ko wala na. Sample anay, ma-sample kita. Papalangga-langga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Ready? Sing, gid. Palangga, palangga, gid ikaw. Palangga. Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Sara pa. Palangga, palangga, gid ikaw. Ano man matabo, palangga ko ikaw. Good try, ha? Sample, liwat, tara. Isip ha. Papalangga-langga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Last na lang, last. Ready? Sing. Last na man, last. Ibusa-busa gid. Ready? Sing. Ayos, amo to contestant number 2. Contestant number 3. Oy, wara sa pa rin nami, sa tunog-tunog palakpak kaya ko, ha? Kon sin-o matunog palakpak, amo to madaag. Sige, ready? Papalangga-langga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Ready? Sing. Papalangga-langga ko gid ikaw. Bisan ano pa matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Sara pa, sara pa. Ready? Papalangga-langga-langga ko gid ikaw. Bisan ano pa matabo, palangga-langga ko gid ikaw. Ayos, ah. Daray. Judgment ron, no? Kon sin-o ang pinakatunog palakpak, amo to madaag. Sin-o ang matunog ang palakpak? Libre sakay. Libre sakay? Ano ba daw? Sir Attorney, Sir Pacificador, welcome, Sir Noel. Welcome. Mga fans ko dyan, ay, palakpaki ninyo ko. Ayos. Anay! Isip, isip. One, two, three, go! Mga fans ko, palakpaki ninyo ko, barangay ko. Ganito na palakpak. Sa liwat bi, liwat, hindi na mabasa. Ready? Palakpak! Amo matunog ang mga fans. Ikaw, Bart, ikaw, Bart. Mga fans mo, Bart? Hello. Hindi ako maglapakan, hindi ako magpasakan, mana. Lapakin mo daan. Ready, ah? Palakpak kita. One, two, three, go! Ba, may mga fans ka man. Kita na, mabala. Kutuan nyo lang, ipalakpak nyo ang inyo nagustuhan, ah. Te, palakpak kita. Ready? Palakpak! Ikaw gid man nadaag. Tungod kay ikaw nadaag, ikaw makanta. Ha? Bag-ong kasal, palangga-langga. Pagkatapos kasal, magbuhay ra, ilungga-lungga ra ka.